koumoré foul gorí félaiyé, dhoóñr dhoóñr opportunity ókkol dahái daháiyaré, dhoóñr dhoóñr bisnis ókkol daháiyaré, dhoóñr dhoóñr thiañr mudá daháiyaré, koumor hañda bondó gorí félaiyé, dhoóñr dhoóñr kúci daháiyaré. Assalamu alaikum. Aññí onarar súñra bái Jonnatullah. Aijja de asé mui uggúa ek kelasór kobita loiyaré onarar muúntu aiccám. Ek kelasór kobita innín dhairek añárár komiunithílla leikká fán óiye dé. Yar age uggúa aññí bídiyo banailám. Kobita hoóde iín de asé hóriré mari bouwóre cíka. Bouwóre mari hóriré cíka dé. Onará kobitar maáni buzíte ektú bála gorí, matháre thánda goríyaré cúndor gorí buijjó. Aijja de asé onaráre uggúa kobita cúndor gorí explain gorí dim mui. Kobita bá de asé onorá cúndor gorí buijjó. Ar de asé mui de asé ziín niki maáni tulóm, híin de asé komiunithí loiyaré de asé maáni tulóm. Mui de asé kobitar maáni ziín nikká, híin nikká de asé notulóm. Kobita híbayé ki buzáito sádde? Mui de asé onorár muúntu yían loiyaré present ónde, házir ónde. Aijja kobita uwár ziyán niki thaithel asé, óitobá tuñí yó bóut bar foijjó de asé, óitobá tuñí foindóre cíko de asé. Ziyán niki ek kelasór kobitar mazé ဖိုးလနတ်သား bóli ar uggúa kobbi asé. Hé kobbi uwáre de asé onoráre aijja explain gorín dé mui. Cúrur mazé ziyán niki thaithel asé ဖိုးလနတ်သား, yían de asé kobitar thaithel, kobitar nam. Yár lamat asé dé ရွှေလမှာ ယုန်ဝပ်လို့. Cúnar sañdor mazé asé hórguc. Hórguc maáni ki buzá sádde? Añárár zibá niki komiunithí asé, éçe de húdun de asé dhoóñr dhoóñr báiras goillé héng goitó sádde. Añárár komiunithí zibá mazé asé, híba mazé asé húdun dhoóñr dhoóñr báiras goillé héng goitó sádde. Dui lombor mazé ဆန်ဖွပ်သည့် အဘိုးအို. Uggúa soil hañredde buijjá. Yían ki buzá sádde héng goillé, ziín niki UNICEF ókkol, NGO ókkol goillé, ar dhoóñr dhoóñr de asé añáráre opportunity ókkol dahár, dhoóñr dhoóñr de asé añáráre lalós ókkol dahár, añára de asé háiddo der, koum de asé élomelot fori giyé goi. Hé lainnúa de asé yíanoré dahádde. Óu cíbazo. Kissú maincé nohóne, uñikká soówa maincóre ki der, hondilla hondilla añáráre lacón der, hondilla háiddo der, añára eçé kúci héen uggúa hoódde manúic nái, e lainnúa hítarallá leikké dé. Yá baade asé ဆိုသာဆို. Hoilé hoóggoi, híin doilé doggoi, híin dhekká hoóde húdun manúic asé añárár komiunithír bútore. Híine hoilé hoóggoi, hítara dilé doggoi, añára ki hítara sára nosolír néki, híin dhekká hoóde húdun komiunithír mazé manúic asé. E lainnúa hítarallá leikké dé. Yá baade hoódde, ပိုမိုသည့်စကား. Híin behar hotá. Añárálla zendeki NGO ókkole der, híin behar. Híin añáre lalós dahádde, añáre ítara kissú gorí nodibó. Héen hoóde húdun manúic asé, e lainnúa leikké dé hítarallá. Yá baade hoódde, ကလေးအငိုတိတ်အောင်. Gura fuabá hañdedde uá, dhoilla bodhilla dahádde, gura fuabáre dhoilla bodhilla dahádde. Nahañdibálla, gura fuabár hañda bondó goríbálla. Añára zeéñtte néki Bangladecór mazé hañdi hañdi aiccí, añára de asé dhoóñr dhoóñr lalós ókkol dahádde. Zeéñtte néki ICJ, ICC, héçe de asé bisar diyé, añára de asé dec loi dibó, dhoóñr dhoóñr de asé ki ókkol dahár añáráre. Óitoba añára de asé oinno oinno maincé de asé añáráre dhoóñr dhoóñr de asé lalós ókkol dahár, e lainnúa de asé hítarallá leikké. အရိပ်အယောင်ပြ, dhoilla bodhilla dahádde añáráre, añára zat obuzde uá, yián soó, uñikká soó, tuáñráre yián diyum, diya kulot fori giyói goi kom, honná lobo, ki bonibó, diskul nofar. E lainnúa zeén néki aññí hoiyí dé híin dhekká buzé hítarallá leikké dé. E lainnúa. ဖိုးလနတ်သား. Lasór nisottú thaithélla namottú likí diyé, ဖိုးလနတ်သား bóli héri. Mor báiyain onoráre yián hoitó somot dé. E kobitagín dhairék añárár komiunithílla bóli leikká fán óiye dé. One yó uggúa sinta gorí soó, aññí de asé hoiyí dé hotá yín loi milai soó. Aññí de asé lainínoré uggúa uggúa fori baade asé risác gorí, yián de asé honná zaiyaré efekt goré dé. E lainnúa kiyálla leikké dé, e lainnúa añáráre ki buzáito saá dé. Aññí de asé héen gorí de asé lain híbaré risác gorí, risác gorí baade asé onorár muúntu aníyaré de asé prezent ói dé. Añár bídiyo gín zodi bála lagilé oboicco cíyar goríba, zodi notún óiye dé tákile. Añár YouTube ottu sailé YouTube cenel sabskraib goríba, zodi Facebook ottu soó dé tákile, you must be follow up. Tuáñttu asé hámaka folo gorá foribó tuñí zodi notún óiye dé tákile. Ar de asé mor laikká gorí dua goríba, mor dua de asé hámica onorár hañsé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.